Ishke dash imaa ko ingiw abinoojiinyensag. Geget nebowa a'aw Anishinaabe gii-miinigoowizi imaa wendiniged sa gaabige eni-naadamaagoowizinid inow oniijaanisiwaan. Ishke booch igo imaa gaye da-ni-dazhindamaan a'aw abinoojiinh oshki-daangishkang i'iw aki. Mii gaye imaa inow odasemaan atamawind naa go gaye wiisiniwin gaabige iwidi eni-inikaad ingiw manidoog enabiwaad. Azhigwa mii i'iw, azhigwa niiwo-giizhigak apii gaa-ondaadizid, mii i'iw eni-izhichiged a'aw Anishinaabe. Mii go gaye i'iw apii, mii gaye imaa i'iw wiisiniwin, inow asemaan asaad a'aw Anishinaabe ani-wiiyawen'enkawaad inow oniijaanisensan. Ishke mii go imaa miinawaa gaabige inow asemaan eni-inikaanid inow manidoon enabinid a'aw abinoojiinyens. Naa go gaye imaa ingiw gaa-onaabaminjig ingiw wiiyawen'enkawindwaa, odayaawaawaan inow manidoon zhewenimigowaajin. Mii imaa nanaandongeng aazhita da-zhawenimaawaad inow abinoojiinyensan inow wiiyawen'enkawind. Ishke mii imaa gaabige a'aw abinoojiinyens ani-naadamaagoowizid ani-inaabasonid inow odasemaan iwidi inow manidoon enabinid. Mii dash imaa apii wii-ni-dazhindamaan dash gaye a'aw oshki-biindiganind a'aw abinoojiinyens imaa endazhi-niimi'iding. Mii go gaye imaa gaabige inow odasemaan naa wiisiniwin eni-inaabasonid inow manidoon eyaanid. Ishke imaa baakishimind a'aw gimishoomisinaan, mii ko gaa-ikidowaad, mii go imaa ishpiming ayaawaad ingiw manidoog. Mii imaa eni-inaabasonid inow odasemaan naa wiisiniwin wendinigaadeg da-naadamaagod a'aw abinoojiinyens. Ishke mii dash imaa ezhichigewaad ingiw ogitiziiman, mii imaa ani-biindiganaawaad inow asemaan, mii iwidi asemaa-onaaganing achigaazod. Naa go gaye i'iw wiisiniwin biindigadoowaad. Ishke mii i'iw wiisiniwin imaa ge-maada'ookiing. Mii eta imaa achigaadeg i'iw sa oninjii-wiisiniwin ge-michi-mamood a'aw awiya da-miijid, mii i'iw. Ishke dash a'aw oshkaabewis ezhichiged, mii imaa ani-gizhibaanang i'iw wiisiniwin imaa gakina. Eni-inikaamagak dash ingiw manidoog imaa waakaabiitawaajig inow gimishoomisinaanan. Ishke dash a'aw imaa gaye ani-gaagiigidod a'aw ogichidaa, mii imaa gaye ani-dazhimind a'aw abinoojiinh. Ishke biinind igo ezhichiged ani-datangishkiged, mii imaa ani-waabanda'iwed i'iw ezhi-aanoodizid wii-niimid a'aw abinoojiinh. Ishke dash a'aw, mii imaa ani-nanaandongeng sa weweni da-ni-ganawenjigaazod oniigaaniiming a'aw abinoojiinh. Mii go imaa akawe minik enwewetooyaan.